When they heard about the resurrection of the dead, some of them sneered. Acts 17:32. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Can We Live Forever was written by Tim Gustafson and read by Stephen Tabor. Acts chapter 17, verses 29 through 34. Therefore, since we are God's offspring, we should not think that the divine being is like gold or silver or stone, an image made by human design and skill. In the past, God overlooked such ignorance. But now, he commands all people everywhere to repent. For he has set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead. When they heard about the resurrection of the dead, some of them sneered, but others said, "We want to hear you again on this subject." At that, Paul left the council. Some of the people became followers of Paul and believed. Among them was Dionysius, a member of the Areopagus, also a woman named Damaris, and a number of others. Can We Live Forever? Written by Tim Gustafson. It's risky to venture into the comment section of online news sites. Risky, but fascinating. Commenting on an interview with a millionaire endeavoring to live forever in this life, one reader posted this from Matthew 16:25: "Whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me will find it." Jesus. Reacting to that comment, another reader posted, "Wasn't there a book written about him?" To which a third reader replied, "Yes, fiction." There are always those who will mock belief in Jesus. When the Apostle Paul stood in a public forum to tell a large group of Athenians about Christ, results were mixed. Acts 17:25 says, "When they heard about the resurrection of the dead, some of them sneered. Others, however, said, 'We want to hear you again on this subject.' And some believed." How others respond to the truth of the Bible is between them and God. But it's the claim that we can live forever in this life that's fiction. Our bodies are destined to die. In contrast, the Bible tells us of the one who is the way and the truth and the life. Like Paul, it's our task to share with anyone who will listen what this man has done for us. We can trust the Holy Spirit to do the rest. Let's pray. Dear Heavenly Father, give us the courage to share your truth with gentleness and love, even when others mock or dismiss it. Help us to trust your Spirit to work in hearts and draw people to eternal life only you can give. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How do you feel when others mock your faith? Why is it important to let them know what you believe about Jesus? A lsekum ke smecher el sukal e kora rrau a rengum, ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras me a rokui el ongraol er a Belau a klou a starch er ngii, e aika sel mongang e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri a kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng osobecheklau e ng osukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri a sobecheklau e kom mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mo uchul er a rengum a monga kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri a sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget, a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsech el sukal, ng di kiuri. A kiuri ko mengetii a klengar er kau el sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el Sandei, omonga, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil, ngii di lak el bek el klebesei el mo menga beras, e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget, a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service disabled veteran and Palauan owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Tia klumech er a omereng el saul me a chedaol sils er a Kurismas. A rubekul Oreor el ngar er a Meketii me a rubekul Kldeu a nguu tia el techall e odersii a dmolech el omereng el saul el mo er a rechad el rokui er a ungil klaingeseu el kirel a tekoi er a bul er a chelsel a beluu er Oreor. Tia el omeruul a ochotii a ungil klechibelau er kid el okiu a omengull me a omelengmes me a kltarreng el melisiich a tekoi er a budech er a chelsel a beluad. A rubekul Oreor a olengit me a dolemolem el oltirakl er a llechul a bul e de kaingeseu el melisiich e dongeluolu a ungil klechibelau er kid er a bek el sils. A ngar er a medal a mo olengeseu el omeklatk a tekoi er a bul. A rubekul Oreor a dirrek el nguu tia el techall e oureng er a klebokel Kurismas me a budech el beches el rak el mo er a rechad el rokui. A Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed el oltobed er ngii a Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirolngebang Gregorio Ngirmang, me a Adelbai er a Tang Allen Seid, er a secherel a Dilililau Francisca Kosolei Sakuma, el mlo smecher er a Friday, December 19, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Saturday, January 10, 2026. Me aki mesubed er a rokui el chedemam, me mo ngii er a uriul subed el olterekokl er a belsechel me a beldeklel a kemeldiil. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirolngebang Gregorio Ngirmang, Adelbai er a Tang Allen R. Seid. Subed er a kodall. A osisiu el subed a loltobed er ngii a Reklai Rafael B. Ngirmang, Olikong Polycarp Basilius, me a Ililau Aaron Basilius, er a secherel a Dilililau Francesca Kosolei Sakuma, el mlo smecher er a Friday, December 19, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Saturday, January 10, 2026. Me aki mesubed er a rokui el chedemam, me mo ngii er a uriul subed el olterekokl er a belsechel me a beldeklel a kemeldiil. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Reklai Rafael B. Ngirmang, Olikong Polycarp Basilius, Ililau Aaron Basilius. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cell phone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sign er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@ gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m. Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Moving alleged mass fraud. I'm Tom Graham, Fox News. The Department of Homeland Security is on the ground in Minnesota after accusations of taxpayers being fleeced. Some daycare facilities are being looked at, accused of taking government funding, but not actually providing child care. House Oversight Committee announcing today they will hold hearings. Republican Congressman Pat Fallon says they want to hear from Democratic Governor Tim Walz. He's got to put his big boy pants on and get to DC and explain to the American people why, under his watch, $9 billion were stolen largely from a Somali community that just got to the United States. Walz insists Minnesota has been battling fraudsters for years. More than 1 million people expected to pack New York City's Times Square this New Year's Eve. That's according to the NYPD. Temperatures not expected to get above freezing. Fox's Bain Froney is in the Big Apple. We might even get a little bit of snow. Now, if we see the snow, it's going to be on the lighter end. The last time we saw snow here in New York City on New Year's Eve, that was back when 2009 became 2010. So it's been a while since we've seen a little bit of that light stuff coming down just in time for the new year. I will say this, though, even though I'm a little bit chilly, it wasn't as cold as back in 1918. That's when New York City was 1 degree. That was the coldest New Year's Eve on record. Meantime, New York City preparing to swear in its new mayor at midnight. Zohran Mamdani has become a rising figure in the Democratic Party, and he's making plenty of pledges. This is some of the stuff he has in his progressive agenda, including free childcare, those free buses we've talked about, and those rent freezes. Can he even deliver? So we're going to have to see what happens in the new year. Mamdani's been called the new face of the Democratic Party by some people. He's campaigning alongside Representative Alexandria Ocasio-Cortez and Senator Bernie Sanders, both playing major roles in his inauguration. Fox's Alexis McAdams. New York Attorney General Letitia James will swear in Mamdani. America is listening to Fox News. The US has issued fresh sanctions targeting four companies operating in Venezuela's oil-related sector. That, according to the Treasury website. The Trump administration has ramped up pressure on the South American nation accused of profiting from drug trafficking. Pentagon has also been targeting alleged drug trafficking boats with deadly strikes since September. Two West African nations issuing simultaneous bans on American citizens in diplomatic tit-for-tat moves following heightened tensions with both the US and Europe. Mali and Burkina Faso making the move in response to the Trump administration's recent expansion of travel restrictions to more than 20 countries. New England Patriots star receiver Stefon Diggs criminally charged on Tuesday, and today his teammate, defense tackle Christian Barmore, was charged. Patriots head coach Mike Vrabel. Yesterday and today isn't the first that we've heard about him and tried to do everything in accordance with the league policy. Barmore charged with domestic assault. The Patriots are playoff bound, tied for the best record in the AFC. Online sports betting could go dark in Chicago amid ongoing legal battles. The Sports Betting Alliance is suing Chicago after the city council passed a budget that includes an over 10% tax on sports betting revenue, with major betting companies warning that come 2026, the new tax and licensing requirement could force online bettors to go dark in Chicago. The Sports Betting Alliance asking a court to issue a temporary restraining order against the tax and any licensing fees that the city's proposing. Chicago's not commenting, though some state lawmakers have proposed legislation to prevent the city from levying any sort of tax on sports betting. In Chicago, Jeff Monosso, Fox News. Trains through the Channel Tunnel between Europe and the UK are running again, this after a power malfunction caused some pre-New Year's travel chaos. I'm Tom Graham, and this is Fox News.